ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑ, ᐸᐅᓗᓯ ᓇᒦᒃ, ᖃᐃᒃᑲᓐᓂᓚᐅᕆᑦ ᐱᖃᑦᑎᐊᓗᒃ. ᓇᒦᒃ ᐃᓚᖏᓚᓕ ᑳᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ, ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑ ᐱᖃᑦᑎᐊᓗᒃ ᑭᓯᐊᓂ, ᑳᓗᐊᓕᖅᑐᖓ ᑭᓱᒥᑦᑐᖅ, ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑ. ᐅᑯᓇ ᖃᓄᖅ. ᐆ, ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑ. ᖃᐃᒃᑲᓐᓂᓚᐅᕆᓪᓗᒃ, ᕼᐅᓕᑕᓕᓚᕆᓪᓕ. ᐆ, okay. ᑕᐃᒪ ᔮᓂ. ᐊᐃ, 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 ᔮᓂ, ᓂᕆᓇᓱᐊᖅᐱᖓ? ᐃᑲᔪᙵ ᐊᑖᑕᑦᓯᐊᖅ, ᔮᓂ ᓂᕆᓇᓱᐊᕐᒫᖓ. ᑕᐃᒪ ᔮᓂ, ᐅᓂ ᓱᔪᖃᓕᒃᑲ. ᐃᓚᖏᓚᓕ ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑᓕ, ᐃᓚᖏᓚ ᐱᖃᑦᑎᐊᓗᒃ ᒪᒥᐊᓇᐅᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᑳᓗᐊᓕᖅᑐᖓᓕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓂᕆᒍᒪᓗᐊᓕᖅᑕᒋᑦ ᐸᐅᓗᓯ. ᐊᑖᑕᑦᓯᐊᖅ ᔮᓂ ᑐᑭᖃᕈᓐᓇᖅᑐᖅ. ᐄ, ᐄ, ᑖᓐᓇ ᓂᕆᔭᐅᓱᙱᑕᕋᓗᐊᖅ ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐊᑖᑕᑦᓯᐊᖅ. ᐃᓚᖏᓚᓕ ᐃᓛ ᑳᓗᐊᖅᑐᖓ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ, ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᐸᓚᐅᒑᕌᐱᐅᒻᒪᑦ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᔾᔨᖃᙱᒻᒪᑦ. ᔮᓂ, ᐅᖃᓕᒃᑲᓐᓂᓚᐅᕐᓚᒋᑦ ᒪᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᐊᓗᐃᑦ ᓂᕆᔭᑦᓴᐅᒥᔪᒐᓗᐊᑦ, ᓂᕿᑦᓯᐊᕙᐃᑦ. ᑖᓐᓇ ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑ ᑐᔾᔭᙱᑦᑐᖅ. ᖃᐅᔨᒪᑦᓯᐊᕐᓇᖅᑯᑎᖏᓐᓇ ᐱᖃᑎᒃ. ᐋᕼᐊᓕ, ᓱᓕᕖᑦ? ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᓇᑦᑎᕕᓂᖅ ᓂᕿᑦᑎᐊᕚᓗᒃ ᐊᒻᒪᓗᑦᑕᐅᖅ ᐊᐅᖃᑦᑎᐊᙱᒃᑯᕕᑦ ᐃᑲᔪᕈᓐᓇᖅᑐᖅ ᐊᐅᒻᒥᒃ ᖁᑉᐸᕆᐊᕐᓗᓂ. ᐅᑭᐅᑦᑕᖅᑐᒥᐅᑕᐅᒍᕕᑦ ᐅᖅᑰᑎᑦᑎᐊᕈᓐᓇᕐᒥᔪᖅ. ᓇᑦᑎᕕᓂᖅ ᐊᑯᓂᐊᓗᒃ ᑕᐃᒪᙵᓂᓕᒫᖅ ᓂᕿᒋᔭᐅᔪᖅ ᐃᓄᓐᓄᑦ, ᓂᕆᖃᑦᑕᕆᑦ ᓇᑦᑎᕕᓂᕐᒥᒃ ᓂᕿᑦᑎᐊᕙᐅᒻᒪᑦ. ᔮ, ᒫᓐᓇ ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᐊᖅᐱᑦ? One foot high kick. Okay. ᖃᓄᑎᒋ? ᐊᔪᙱ. ᖃᓄᐃᓵᖅᑕ? ᐊᒻᒪ. ᕿᒡᒋᑐᐃᓐᓇᕐᓗᑎᑦ. ᔮ. ᐊᒻᒪ ᖃᓄᖅ? Two foot. ᐊᑏ, ᐊᑏᒎᖅ. ᐊᔪᙱᑦᑐᖅ. ᐊᓕᐊᓇᐃᓵᖅᐸ? ᐄ. ᖃᓄᒃᑲᓐᓂᕈᒪᕕᑦ? Leg wrestle. ᐄ. Junior. ᐊᑏ ᖃᐅᔨᒋᐊᙳᐊᓪᓚᓕᕐᓚᕗᑦ. ᐄ. One, two, three. ᐊᒻᒪᓗ ᖃᓄᖅ? Arm pull rugby. ᕼᐊᐃ? Arm pull. ᐊᑏ, ᐊᑏᒎᖅ. ᖃᓄᖅ? You gotta pull the other person. Okay. ᐊᑏᒎᖅ. ᓴᙱᔪᐊᓗᒃ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᕿᓚᒃ. ᐄ. ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᓘᒐᕕᑦ. ᐃᒡᕕᓪᓗ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. Bye. ᑎ. ᑎᕆᒐᓂᐊᖅ. ᑎ. ᑎᕆᒐᓂᐊᖅ. ᑎᕆᒐᓂᐊᖅ. Hi. Dorothy-ᐅᔪᖓ. ᐊᔪᕆᖅᓱᐃᔾᔪᑎᓂᐊᕋᒃᑭᑦ ᐅᓪᓗᒥ ᐃᒪᐃᑦᑐᖅ ᒪᒪᖅᑐᑯᓗᒻᒥᒃ ᓰᕐᓇᕈᔪᒃᑐᑯᓗᒃ ᐃᒪᐃᑦᑐᒥᐅᓂᐊᖅᑐᖅ. ᐃᒪᐃᑦᑐᒥᒃ ᓂᕆᔭᒃᓴᒥᒃ ᑕᒧᐊᔭᒃᓴᑯᓗᒻᒥᒃ ᐃᓚᖏᓐᓂᒃ ᐱᔭᕆᐊᖃᕐᓂᐊᖅᑐᑎᑦ ᐱᕈᖅᑐᕕᓂᖅ banana, tortillas ᐸᓚᐅᒑᖅ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ peanut butter, ᒪᒪᖅᓯᑎᒃᑲᓐᓂᕆᐊᕈᒪᒍᕕᐅᒃ hazelnut-ᒥᒃ ᐃᓚᒃᑲᓐᓂᕐᓗᒍ ᑯᑯᑯᓗᐊ. ᐊᑏ ᐱᔪᓐᓇᖅᓯᕕᑕ ᓴᓇᓚᐅᖅᑕᖓᐃ ᑕᒧᐊᔭᒃᓴᑯᓗᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᒪᒪᖅᑐᑯᓗᒻᒥᒃ ᓴᓇᑲᐃᓐᓇᓚᐅᖅᑕᐃ tortilla ᐸᓚᐅᒑᖅ. Peanut butter-ᖅᑕᖅᑲᕗᑦ. ᐊᖏᔪᒥᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᒥᑭᑦᑐᒥᒃ ᐃᓚᒍᒪᒍᕕᑦ ᓈᒻᒪᒋᔭᓐᓂᒃ. ᓈᒻᒪᒋᔭᓐᓂᒃ ᐃᓚᓯᕕᒋᔪᓐᓇᖅᑕᐃᑦ. ᐊᖏᔪᑯᓘᔪᓐᓇᖅᑐᖅ. ᐃᑦᑎᓇ. ᒪᒪᖅᓯᑎᒃᑲᓐᓂᕆᐊᕈᒪᓂᐊᕋᒃᑯ, ᑯᑯᒥ ᐃᓚᓂᐊᕋᒃᑯ. ᐊᒻᒪ ᐃᓛ ᐱᓈᒻᒪᒋᔭᓂ ᐃᓚᓂᐊᖅᐸ. ᐆ, ᑕᒃ. ᐃᒃᓱᐊᖅ ᒪᒪᕈᒥᓇᖅᓯ. Banana-ᒥ ᐃᒧᒃᑕᖅᑲᐃ. ᓴᕕᒻᒥ ᐊᑦᑕᕐᓇᕐᒪᑕ ᓱᕈᓯᑯᓘᒐᔅᓯ ᐊᖏᔪᖅᑳᖅᑎᓐᓄᑦ ᐃᑲᔪᖅᑕᐅᔪᒪᓂᐊᖅᐳᑕ ᐃᐱᒃᑐᐊᓘᒻᒪᑕ ᑭᓕᖅᑕᕐᓂᐊᕋᔅᓯ. ᐅᑯᐊ ᑭᓪᓕᖏᑦ ᐊᒡᒍᖅᑳᓚᐅᕐᓗᒍ banana-ᖓ ᐊᑐᐃᓐᓇᙳᕐᓂᐊᕐᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙ. ᐃᒫᓗ ᐊᒡᒍᓕᕐᓗᒍ ᐃᓐᓇᒥ ᐊᒡᒍᖅᑕᐅᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᖅ. ᐊᐃ. ᐃᒃᓯᑯᓗᐊᖅᑲᑦᑐ. ᑕᕝᕙ ᒥᓱᐊᕈᓐᓄᑦ ᖃᑕᙳᑎᓐᓄᑦ ᑕᒧᐊᔪᔪᓐᓇᖅᑐᑯᓗᐃᑦ. ᑕᕝᕙ ᖓᔅ ᐱᔭᕐᓇᖅᑐᑯᓗᒃ ᑲᐃᓐᓇᖅᑐᖅ ᑕᒧᐊᔭᒃᓴᖅ. ᐱᖃᑕᙳᑎᖏᓐᓂᒃ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐱᖃᓐᓂᕆᔭᓐᓂᒃ ᑕᒧᐊᖃᑎᖃᕈᓐᓇᖅᑐᑎᑦ. ᐆ. ᐅᓪᓗᕆᐊᖅ. ᐆ. ᐆ. ᐅᓪᓗᕆᐊᖅ. ᕼᐃ, ᐃᓚᐅᒋᑦᑎ ᐃᖃᐃᓕᓴᖅᑎᓪᓗᖓ. ᐱᒋᐊᖅᑳᕐᓂᐊᕋᑦᑕ ᖁᖓᓯᑦᑎᓐᓄᑦ ᑕᐅᓄᙵᕐᓗᑎᒍ. ᐅᕗᖓ. ᐅᕗᙵᓵᓪᓗᑕ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᕗᖓ. ᐃᒡᓗᐊᓄᑦ. ᑕᐅᓄᙵᓵᓚᐅᕐᒥᑕ. ᑕᑉᐸᐅᖓ. ᑕᐅᓄᙵᒃᑲᓐᓂᖅ. ᐊᒻᒪ ᑕᑉᐸᐅᙵᒃᑲᓐᓂᖅ. ᑕᐃᒪ ᑕᐅᓄᙵᓵᒃᑯᑦᑕ. ᑕᐃᒪ. ᑕᓕᑎᑦ ᖁᒻᒧᑦ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᓴᓂᒧᑦ. ᐃᒡᓗᐊᓄᑦ. ᐊᑏᓗ. ᐃᒡᓗᐊᓄᒃᑲᓐᓂᖅ. ᑕᐃᒪ. ᑕᓕᑎᑦ ᐅᐃᔾᔮᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᒥᑭᐊᓪᓚᓚᐅᕐᓗᑎᑦ ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᖏᒡᓕᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐃᒡᓗᐊᕈᒃ. ᐊᖏᐊᓪᓚᓚᐅᕐᓗᓂ ᒥᑭᒡᓕᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑎᓪᓗᒍ. ᑕᐃᒪ ᓂᐅᑎᑦ. ᐃᒪᐃᓕᐅᕐᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒪ. ᐃᒪᓐᓇ ᐅᓪᓚᙳᐊᕐᓗᑎᑦ. ᑕᐃᒪ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐃᓚᐅᓵᕋᔅᓯ. ᐊᑏ ᐃᒪᕐᒥᒃ ᐃᒥᕆᑦᑕ. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓯᓂᕋᐅᑲᕆᑦᑕ. ᐳᐃᒍᖃᑦᑕᖅᑕᐃᓕᒋᑦᑎ ᐃᖃᐃᓕᓴᕆᐊᒃᓴᖅ. Bye. ᑯᕕ, ᑯᕕ. ᐊᐃ, ᑯᕕᐊ, ᑐᐊᕕᕙ, ᓂᕆᔭᑦᑎᐊᕙ, ᐊᑯ ᓂᕆᒍᓐᓇᑦᑕᑎᑦ, ᑖᓐᓇ ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑᖅ ᑐᐊᖑᑦᓴᙱᑦᑐᖅ. ᐆ, ᐋᕼᐊᐃᓛ, ᐊᓱᐊᐱ ᐊᑖᑕᑦᓯᐊ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖁᕕᐊᒋᓗᐊᖅᑕᒍ ᐅᕙᓐᓂ, ᐅᕙᓐᓂᖅᑲᖅᑎᑦᓯᒍᓗᔭᕋᑖᕋᕕᑦ. ᐅᕙᖓᓗ. ᐋᕼᐊᐃᓛ ᒪᒥᐊᓇᖅ ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑᖅ. ᐸᐅᓗᓯ, ᐋᕼᐊᐃᓛ ᐱᖃᑕᐅᓗᒋᑦ ᐱᓄᓱᓕ. ᒍᓐᓇᖅᑐᒍᑦ, ᓂᕿᑦᓯᐊᕙᓚᐅᖅᑕ, ᓂᕆᓂᐊᕋᑦᑕ. ᐊᑏ, ᐊᑏ, ᐊᑖᑕᑦᓯᐊ, ᐊᑖᑕᑦᓯᐊ, ᐊᑖᑕᑦᓯᐊ. ᐄ. ᐊᑖᑕᑦᓯᐊ ᓂᐅᕕᕐᕕᓕᐊᑲᐃᓐᓇᓚᐅᖅᑕ, ᓂᕿᑦᓴᐅᑉ ᓂᐅᕕᕆᐊᕐᓗᑕ. ᐄ, ᐊᑏ, ᖃᐃᓕᕆᑦᓯ. ᐊᑏ, ᐊᑏ. ᐸᐅᓗᓯ ᐸᓚᐅᒑᖅ. ᐳᐃᒍᑦᑕᐃᓕᓂᐊᖅᑯᓯᖓᐃ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓂᕿᑦᓯᐊᕙᒃᑯᓘᒻᒪᑎᑦ, ᐊᐃ, ᐊᓯᓐᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᑕᑯᓐᓈᕋᑖᑕᓯᖃᐃ ᑕᐃᒪ. Bye. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ. ᐊᐃ ᓄᑕᖅᑲᑦ, ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᑎ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ ᖃᓄᖅ ᐃᓱᒪᕕᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ. ᑖ, Angie, ᓱᒻᒪᐃᒃᑯᐊ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ ᑎᑎᕋᖁᑦᑕᕿᒋᑦ? ᐊᐱᕆᑦᑎᐊᖅᐳᑎᑦ ᑯᑯ. ᑎᑎᕋᐅᔭᖃᑦᑕᖅᑕᓯ ᓴᖅᑭᑉᐸᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ ᓴᖅᑭᑎᓛᖅᐸᕗᑦ. ᐅᐊᐃ, ᐊᕼᐊᐱ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᖅᑕᓯ ᓴᖅᑭᑉᐸᑦ ᖁᐊᒃᑯᕕᕋᓛᓂ ᓇᒃᓯᐅᑎᕋᔭᖅᐸᓯ. ᐅᐊᐃ, ᐊᕼᐊᐱ. ᑕᑯᑎᙳᐊᓪᓚᒋᑦ. ᐄ, ᐊᑏ, ᓯᐊᕈᐊᐃ. ᐅᐊᐃ, ᐊᑦᓯᕕᑦᑐᐊᕌᓗᖓ ᐅᓇ ᐱᐅᔪᖅ. ᑕᑯᒥᓇᑦᓯᐊᖅᑐᕕᖔᓗᒃ. ᐄ. ᐊᑏ, ᓄᑕᖅᑲᐃᑦ ᑭᖑᕙᙱᓪᓗᓯ ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᓕᕆᑦᑎ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᕋᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.